Platt, platt, papperlapapp. Jo, leve Lüüd, ik bün ok noch dor. Jo, hier bün ik jo. Un wat meent ji woll, wo ik hier bün? Ja, wat seggt se? Ik höör ja gor nix. Jo, ik bün in Horborg an de Butenmöhl, Butenmöhl, Außenmühlenteich heet dat op Hoochdüütsch. Jo, un hier is dat bannig schöön hier. Dat is uns lütte Alster. Un de is nich so överlopen as in Hamborg bi jo buten. Wi hebbt dat hier ok wunnerschöön im August. Weet nich, of dat düt Johr ok is, dor gifft dat immer hier en grotet Fest. Un dor sünd denn avends de Lampen an un dor kann man de Lichters in't Water sik spegeln sehn. Un jo, wi gaht hier immer mal spazeren. Ik heff hier ok mal mien eersten Volkslauf mitmaakt. Un dat weer 2004. Ja, so veer Weken ok vör miene grote Operatschoon. Ja, de heff ik ok hatt. Nich, dor bün ik hier noch joggt. Jo. Un dat weer ok so'n Beleevnis, ik segg jo dat. Jo, un nu gah ik immer mal mit Frünnen hierher, nich? Un hüüt is Jürgen mit mi hierher gahn. Un jo, wi wüllt uns mal en beten de Fööt vertreten. Wi mööt ja jeden Dag mindestens 6000 Schritte gahn. Ja, ansonsten, dat Wedder weer ja wunnerbor. Wi hebbt immer Urlaub op Balkonien. Un wi hebbt sogor schon mal grillt. Ja, un dat weer so schöön. Ja, un nu segg ik eenfach mal, ik wünsch jo en schönes Wekenenn, maakt dat goot un wi seht uns wedder un adjüüs.